जय जोहार संगी हो। चैत नवरात्रि हा अब आनेच वाला हे। फेर दुख के बात तो ए हरे कि पाछू साल 2020 के चैत नवरात्रि ला जौन चाइना के माल कोरोना हा धूमधाम ले होवन नइ दिस, उही कोरोना के सेती ए बार के चैत नवरात म तको छत्तीसगढ़ सरकार हा दुरुग अउ रायपुर म लॉकडाउन कर दे हे। अब का, हमर दुर्गा माँ ले रहा नइ गिस, अउ माँ हा मने मन गुनिस, "आखिर होवत का हे खाल्हे म, मोला एक घांव जाके देखना हीच परही।" अइसने गुन के नवरात्रि के चार दिन आघू रायपुर के भाठागांव में माँ हा भुसरुंग ले प्रकट हो गे। भाठागांव के बजार म तिरसूल धरे अउ बघवा म बइठे माँ ला कोनो नइ देखत हे। फेर माँ ह सबो झन ला देखत हे। बजार म भारी भीड़, गोड़ रखे के थिरबाहा नइये। अतकेच म बघवा ह माँ ला पूछ पारथे, "ए सब्बो मनखे मन के मुहूँ ह लिपाए काबर हे? ऊपर डहार ले तो हमन एमन ला सांगर मोंगर भेजे रेहेन।" माँ ह कथे, "मुहूँ लिपाए नइये गा, एमन मास्क ल पहिरे हे। मुहूँ अउ नाक भीतरी ले कोरोना वायरस झन खुसरे, एकरे सेती एमन ए उपाय ला करे हे।" बघवा ह कथे, "फेर में तो सुने हंव कि कोरोना वायरस ह एक दूसर के तीर म रेहे ले तको फइलथे।" माँ ह का कथे, "बने सुने हस, सरकार के नारा हे 2 गज दूरी अउ मास्क हे जरूरी।" "फेर इहाँ तो 1 बीता के दूरी भी मोला नइ दिखत हे माँ।" अइसने बघवा कथे। माँ ह समझाथे, "दू दिन बाद लॉकडाउन होही, त सब्बो मार्केट ह बंद हो जही। एकरे सेती मनखे मन जतका चाहे ओतका साग भाजी ला ओटिया डरत हे।" माँ ला अपन ऊपर चघाए बघवा ह थोरकिन पाछू घुंचथे अउ कथे, "माँ, अब हमन सोशल डिस्टेंसिंग म आ गे हन। मनखे मन के त पता नइ हे, फेर सरकार के सोशल डिस्टेंसिंग ए नियम ला तो मेहा जरूर अपनाहूँ।" माँ ह बघवा बर बड़ प्रसन्न होथे। माँ ह कथे, "ए चइत के घाम भारी तपत हे, चल अब ए मेर ले जाबो।" बघवा ह माँ ला बइठारे एक ठन रद्दा ले गुजरत रथे। अतकेच म साहू के किराना दुकान म बड़ भीड़। माँ ह बघवा ल कथे, "थोरकिन रुक तो, ए मेर के नजारा ला तको देख लेथन।" अब दूनों झन ह दुरिहा ले देखत हे, मनखे मन ह एक ले बढ़ के एक चीज बिसावत हे। कोनो गहूं पिसान, मैदा, बेसन अउ चाउर ला चुंगड़ी चुंगड़ी नपवावत हे। एक झन तो 10 पूड़ा चाउमीन ला ओटिया डरे हे। का कहाथे, "लइका मन ला इही बड़ सुहाथे, भात बासी तो ओकर मुहूँ म जाए नहीं।" एक झन डोकरी ह गुड़ाखू डब्बा मांगत हे, अउ इही गुड़ाखू म किराना वाले साहू ह बड़ कमावत हे। माँ अउ बघवा एला देख के बड़ परेशान। बघवा माँ ला कहाथे, "अब मैं जान गे हों माँ, ए कोरोना काबर नइ भागत हे। जउन मनखे पहिली चइत नवरात्रि म नौ दिन के उपास रहाय, भक्ति भाव अउ जस गीत म सराबोर रहाय, तेहा अब मंदिर के कपाट बंद होए ले तोला भुला गे। अब घर म ठलहा बइठे रंग रंग के बनावत हे अउ खावत हे। सब इही कहात हे, ठलहा म बड़ भूख लागथे अउ रंग रंग के खाए के मन लागथे। एमन आपके सुमिरन ला तको भुला गे हे, अउ जउन चाइना ह वायरस दे हे, ओकरे चाउमीन ला लइका मन ला खवात हे। गुड़ाखू अउ देसी पौवा ला तिबल रेट में नपवात हे। दुकालू ला छोड़, किसन सेन लगावत हे। सरकार के लॉकडाउन ला जश्न में मनावत हे। अब मैं अउ नइ देख सकों माँ, चल अब जाबो, अउ वइसनेच दशा रही, त अब कोनो नवरात्रि म नइ आबो।" धन्यवाद, जय जोहार। वीडियो बने लगिस होही त चैनल ला जरूर सब्सक्राइब कर लो अउ घंटी ला तको दबा दो, ताकि हमर नवा नवा वीडियो आप मन ला तुरते उपलब्ध हो जाए। धन्यवाद, जय जोहार।